Ti que mal l'è ok, poudzo, o piatro co autostop. Lo poudzo pou itre interprétà eun tre fasón. Ok? L'autostop, o piatro poudzo, que l'è lo valdotèn que savie catenà. Bon. L'è esplecà, questo parèi. É adón no no vèyèn pouì. Quoi? Can no no vèyèn, ma ven a maenda. A maenda. Maenda, maenda. Va bièn, ok. Bon. Va bièn, d'accor. Ciao, eh. Ciao. Ciao. Ciao, ciao, ciao. Voualà, maenda, que pouì cahqueun interprète comme deniì, l'aoua de deniì, miédzor, é cahqueun comme merenda, donc me savìo pro. Ah ouè? Bon, mersì pe lo travaill, eh. Fran fé eun bon travaill, tot arandjà a moddo. A moddo, va bièn. Ouè, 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 ouè. A moddo, a moddo. Can te payo? Comme can te me paye? Ea. Na, can te payo. Ea, dz'i travaillà, vouillo itre payà, é cose beure, po que n'atèndo totta la setmana. Na, ma n'i demandó-te can. Te dio, ea. Na, ouè, d'accor, ea, ma can? Presera me maemba. Ma mi sembra troppo. Te me demande can te me paye, mè dze vouillo itre payà ea. Ouè, mè n'i comprèi que tu te paye ea, ma mè, can. Alora, eun patoué de la Bassa Valaye, can vout dire véyo, véyo te payo. Na, mè dio, véyo te vou itre payà, combien? É llu, invece, can l'interprète can, eun que momàn, demàn ou aprì-demàn. Llu me di vouillo itre payà aya, é mè dio, ma véyo te vou itre payà. Can te payo. É son de situachón que can te prèdze eun patoué de la Bassa Valaye, ah beh. Seutta, cosa t'è? Ecco. Te m'invite. Qui fé la premie? No, prima. Tu te m'invite. Io ti invito. Ah, bella. Seutta. Ah, no, ah, pardón. Sì, adón, prendendo. Acouta, selón mè, seutta mignotta, si fa, te la cogni? La mignotta, eh. No la mignotta. Ah, la mignotta, te dio, l'an de vero, eh. Savìo po. Ma no, no, te dio, ma a l'icoula, a moddo, l'è compagna di min méinoù, no. A l'icoula, porco, mignotte a l'icoula. A l'icoula, ma n'an na parente, eh, dai. Son de la stessa classe, na, sat ou vouet mignotte. Sì, alora, l'icoula que l'è mignotte. Ma te dio, ma no, contenta matte. Voualà, ma fran d'accor, insomma, eun po te zavi pure a mèizón de no, ma te dèi vére que... Ah, porto eun po lo quivo de merda, ma se l'icoula, sarè contenta, poi vedi eun bazar così, tranquilo, va, va, insomma, que te sa, 8 an, que mi molazo, que non è importante. Seutte mignotte son anche pe le botcha ou eun po pe le paèn di botcha? Pi crèison, vegnon pi de feuille, vou dì, beh, ma aya son de mignotte. É le prègnon feunque pégne. Na, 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 te dio, can son pégne son de mignotte, é pi crèison. Pégne! Guarda, son pegne. Ma l'è sul penale. Penale. No, seutta la spiega in patois. No, no, ma tu sai, poi io ne so se l'è na mignotta. No, perché la... Allora, mignotta, un po' questo di qua. La mignotta. L'è italianismo, mignotta, nel senso. L'è anche italiano. L'è anche italiano, l'è anche italiano. L'è italiano, voilà, perché... Quel sambava, cioè, se può, eh. Cioè, to traval. Praticamente, eun patoué, mignotta l'è na façon de dire feuilletta. Et en italien, la mignotta, c'est la pute. Voilà, donc, moi, ça m'est arrivé, l'è capito-me que, can l'io pégna, na madama l'a deu, no l'entrave dessù eun pon de Salegne, é seutta amia de mè l'ayè eun grou sac, é seutta madama l'a deu-lèi: «Ma bailla-me-lo teun sac.» Lle l'a deu: «Na, voui pa baillì-lo.» «Ma bailla-me-lo.» Lle: «Ma na, voui pa baillì-lo.» É invece me l'a deu: «Ouè, ma sta mignotta l'a na tita dura.» É me la veccia l'a deu: «Ma cribbio, cioè, pensao pa que eun patoué questo qua i diyon co mignotta, eh, ma que, comunque dai, no?» Voilà. Donc, ah, bah. Bondzor, madama. Bondzor. Voulévo savèi, perqué dz'i vu eun cartel. Ouè. Iòu, iòu que l'è la bataille di rèine? Bataille di rèine, lé ba, a la Croix-Noire, lé ba, le bitche que se... Voilà, bataille. Ma végnon dju de la Finlande pe fée la bataille di rèine? Na, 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 le noutre, le noutre lénque, na, végnon de totte le... Vo-z-èide le rèine, vo? Jaque, na, na, ouè, ouè. Avoué le, ouè, le... Na, na, le corne, ouè, oui, le corne. Quand on faisait les émigrations, les... Na, ma le rèine, le rèine. Comme le rèine? Le rèine di vatse. Voulèide diye comme... Le rèine son de vatse. Seu de réjón. Seutta, perqué ma i fonchoune mioù eun italièn, eun mesieu i passe avoué lo pappa de mè, i dièn: «Iòu que fan la bataille di rèine?», é pensae que le rèine. Seutta la tsantèn. Ah, ma na, ma te, ma fa continué, seutta l'è la sigla finale. Ah, seutta. N'a eun pèr d'atre que son sempatique, que no voulèn vo contì, adón, te que te, eh. La travaillade, eh? No. Eh, sì. È la mia tormentata, no, fa... Fanculo. Fa contare. Ah, seutta, seutta. Sivo dzoveunno é dze sivo panco si gran professeur de cognéssanse di patoué, é eun dzor Daniel d'Euntroù me vèite é me di: «Vén su, que y a poue eunna bella fiha.» É mè pensavo, se fa spiegué, que la figa en italien, une belle chatte dans le sens, voilà. Et des jolies filles. Et au contraire, c'était la prononciation d'Introd de la belle fête. Voilà. Fiha. Fiha. Fiha, que eun patoué l'è la fête, la fita. É eun italièn, la... Pouchèn te fée lo dessin? C'est le contraire di presente. N'i panco fini la fraze que me si dza eun machina. Diyo co seutta. Eh, seutta, seutta l'è na touriste, mè n'i n'attivitó, n'i de client, de touriste, n'ayò betó l'affiche, d'Alèn, de la Fita de l'Ano. Adón, no sen sensa, inque l'è la Fita de l'Ano, la fête de l'âne. Seutta que vén da Milan, l'a lliet fita, l'a comprèi festa, de l'ano, l'a comprèi l'ano. Allora comenche a me diye: «Ma scusi, ma festa dell'ano?» Veniamo, perqué no, no lèi dizo, no s'amuzèn da matte, é porto co lo menù é tot, ma ve fa vede, seu que s'amuzon é tot, ma mè lo fiyao, no esplico-lèi solo mo, ma la tanta di, ma pensade, seu lo santo dzor, pi eun po parata, pi a la feun: «Scusate, ma l'ano cosa c'entra in questa festa?» Lle pensave fusse itó na fita de gay, é l'a acapó, magari se son eun devàn, é voilà, lle l'a interpretó, ma giustamente, diyo, l'ano l'è l'ano eun italièn, eh, quindi, magari perché c'era del drolo que... Voilà, é mè diyo que na, perqué, voilà, l'è la Fita de l'Ano. Allora, la sigla finale. La sigla finale. Allora, il faut passer par devant. Ouais, il faut parler. L'è eun que a de me Dante, bonanima, sen que l'a fé. La chanson originelle, l'è la version «Les saints et les anges». Ma llu l'a tsantó, ma vouè: «Les singes et les anges, en chœur glorieux, chantent aux louanges, ô Reine des cieux.» Les singes et les anges. Invece che les saints et les anges. Voilà.